Апрель 18-те Сүт-Хөл кожуунга барыын кожууннарның Сүт-Хөлден, Өвүрден, Барыын-Хемчиктен, Бай-Тайгадан көдээ ажыл-агый бүдүрүлгелериниң киржилгези-биле шуулган эрткен. Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол форумнуң ажылынга часкы хову ажылдарының, көдээниң бараан бүдүрүкчүлеринге күрүне деткимчезиниң айтырыгларын сайгарып чугаалашкан. Барыын кожууннарның шуулганы Тывада үлегер-чижек болур көдээ бүдүрүлге кооперативи «Амыктың» ажыл-агыйынга эрткен. Амгы үеде эъткир герефорд уксаалыг бода малы 70 баштан 215 баш чедир өскен. Бо чазын 11 чаш бызаа олчалыг болганнар. Уксаалыг мал ажаар базаны тударынга 14 миллион рубль негеттинген. Кооператив уксаажыдылга чорудар ажыл-агыйның эргезин камгалап алыры-биле Москваже чогуур документилерни чорудупкан, хыналданы эртип эгелээн. Герефордтарны компьютержиткен дерилге, чиптер-биле хынап турар, чаш бызааның хүн бүрү немеп турар килин граммынга чедир санаптар, уксаазының ук-төөгүзү медээ баңкызында шыгжаттынып турар. Ам бо ооң бо антенназы-дыр, ооң чиптээр, бо аштын көргүзер, ам бо малдың номери бо-дур дээштиң. Ындыг номерниң мал чеде берген дээштиң. Чедерге макил кырынга тургузуптар, макил көстүп бээрге, ол килин маа бижип аар бис. Ындыг болза ам ооң соонда артымазы хынап көөр бис ам. Бир ай болгаш, ол күзүн кайы хире турган, чазын кайы хире апарган дээштиң. Көөр, көрүп болур, ол мал кайы хире өзүп турар, кайы хире сайзырап турар дээштиң. Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол «Бир суур — бир бүдүрүлге» деп төлевилелдиң кордакчыларын шилип алырының талазы-биле чаартылгалар-биле таныштырган. Чазактың деткимчезинче кордакчыларны тус черлерге чоннуң чыыштарынга бадылаашкын-биле шиитпирлээриниң дугайында саналын ол идип үндүрген. Чаа негелде ёзугаар тус черниң шиитпири-биле акшаландырыышкын алыр көдээ сайгарлыкчыдан ийи негелдени күүседири негеттинер. Бирээде, 3 чылдың дургузунда оон эвээш эвес чаа ажылчын олуттарны ажыдар ужурлуг. Ийиде, ол үениң дургузунда акша-шалың-биле хандырары көрдүнген. Бис 2012 чылда күрүнениң деткимчези-биле 20 молдурга алгаштың, бо хүннерге чедир 40 ажыр 50 чедир өстүре берген бис. Ол сүткүр уксааны алган бис. Ам бо хүннерде сүдүвүс, малывыс база өзүп, сүдүвүстү албан организация, садиктер болгаштың бо соццентр, эмнелгеде берип турар бис. Тываның Баштыңы мал ажыл-агыйының айтырыглары-биле чергелештир часкы хову ажылдарының айтырыгларын база көдүрген. Амгы үеде 106 миллион рубль субсидия акшаландырыышкынче кордап турар 156 фермерлерниң чаңгызы-даа белен эвезин айыткан. Бо талазы-биле ажылды күштелдирерин кожууннарның удуртулгазынга сагындырган. Ол ышкаш республиканың аъш-чем талазы-биле айыыл чок чоруунуң айтырыгларын, «Кыштаг» төлевилелдиң боттаныышкынын сайгарып чугаалашкан. Назым Доржу, «Медээлер», «Тыва 20».